Om Leon e, ndadi ndake si, wara ku siwe ke ma live aka Facebook re, ade live kai sia re, tada gunung duan ari mangge maci ka, komen ra ba nahu hanu, mbani andou siwe re ni, de mai inbox ba sia nahu ke ni, de cambe ao ba nahu, au ku ma ncara eli nahu re ari, wara kai ba nggahi ndede nggomi re, ando ja wara ma ncara eli ka. Lengae, lengae, kombi wara nggahi ma ncewi di sia nggomi re, ede mbani kaina ka. Na ncewi romo si nggahim re, ngge'e pa mbani dou ni. Tiwara, Om Leon e, tiwara na lengae. Ando ja au sodi nahu di sia re, wara aru ese Arab rero. Soalnya ara Mbojo ke wa'ur nggali aru labo nocu re. Ncara romo ede lenga, ese ja ra lao sodi kai nggomi aru si. Kone La Boto labo Aba Sangkup di sodi kai nggomi masalah aru labo nocu ni. Ndede. Iyo lenga. Kombi si nahu re. Nahu edaku dou ma live di Facebook ma kurang bahan baju na re. Ngge'e pa komen hambu ba nahu lengae. Na nggahi si di nahu ro. E jagap elim ita re sa'e. De cambe kai ba nahu. E jagap kanim re arie. Ncihi romo nggahi nggomi ede lenga. Ma'alum tolak ukur meci ke lengae. Meci wa'u weki ndai. Ede ampo meci ba dou. Ndede kombi ni. De iyo ni lenga, caru si kempa weki kani dou siwe re, tidak mungkin lenga ndai komen ma iha, ngge'e pa komen ma taho. Nggara pu ndai ma ntanda ke di kau jaga, nggara pu si doho ma ronda re wati di nggahi. Ncihi romo e nggahi ustad, dilihat dosa, nggak dilihat barang bagus. De sodi ba nahu andou siwe ma live re ni. E ari, wati nggahi kai ba sepem nggomi ma live ronda nggahi dabae re? Wati sa'e, na eda mpoa pa. Kalose. La Ida. Jomblo sia ka, lao hako, kau ba nahu. Na bune ta, Idae. Nggahi sia ka. Nggomi re jomblo, ede mai raka kai ba nahu re, siapa tahu nahu loa lu'u helan aka ade nggomi re arie. Kese ke tahopu dua nggahi la Kalose ka, ede mai raka kai ba nahu nggomi re, siapa tahu ni. Masala na ke Leon e, nahu wati cinta ku di nggomi re, nahu ka cinta di la Agus ku, kalembo ade. Au ku beda na? Lengae, au jawaban la Ida lao raka nggomi re, na ne'e atau wati? Wati ca'u na lengae. La Agus pa bua ku ne'e na. Au ku beda na? Ede tahok mbora ke aka nahu ke, nahu labo la Agus sama pa guru. Kombi nggomi re lengae kurang ganteng ni. Soal ganteng lengae urusan to'i bagi la Leon. Lu'u mu salon de. Masalah selesai lengae. Hohoi, kapodap eli re lengae. Aina janji mpoa, au eli nggomi re. Bune janji DPR ra bupati doho aka si. Ti ngawa ra na nggori janjin ka. Ba loam kasama nahu la'o dou ma ringu. Ntoi ra ringun ka. Ringu romo, ringu ra ndawi isi doho ka. Nggomi londo.